آ تئی دستانا بگندے، پدا شی بفرما، پدا ما چارتے۔ بیا، ادا نی کہ۔ او آیران بیا۔ ما کہ ادا سے دست خلاص کو۔ نہ، نہیں، بس ہے نا، تو دوسرے جاگے درو اور نہیں ہے نا۔ نہیں، ما دو مستر نا، تو نند مودا۔ تو آئرے ایر کمونی، تو نند ہوتی جاگیا۔ تو ایکشن کے دا نا، واجہ علی کہ من دست داشتہ شی بفرما، من کائیں، من تو دستا کے الگ دستا بس۔ اب وہ بفرما بس بندی کناں۔ وہ بنند واجہ۔ ہاں۔ یا بنند یا بفرما، ہر چیز ہے اسے۔ بفرما چی؟ بنند۔ ہاں۔ وہ بنند، دستا چوکا بنند، من دستا الگ دے کیمرہ بند کاں، اوکے؟ یا۔ دو، یا، ایکشن۔ بنند واجہ۔ بند کو۔ نی بیا دور۔ من کایاں اودا شمے گورا ننداں۔ نو تو ہمدا بشی۔ سائیں پادا۔ نو تو ہمدا پوچھ چمدا روگا لنگ کے شو پادا۔ من پاد نہیں ہے نا۔ نہ تو پادا۔ آ ظاہر نہیں ہے۔ تو ظاہر نہیں ہے۔ تو ویرم کی نو۔ ادا، تو ویرم کے۔ آ تو وائر مارے، تو وائر مارے۔ من نی مشارہ کتا، پدا۔ من تے گیت گئے، من نے خود کار چابی منا بلگ دی درد بھی مردم پدا۔ اگہ گون نے دھیان ہے۔ اوکے؟ ہاں۔ ایکشن بدے۔ صبر ہے، تنو۔ تین شاتیل بھی آج نہیں دی تو گون بھی ہے نا۔ صبر، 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 صبر۔ تو بنند، نہ، نہ، وہ ظاہر ہے۔ آؤ نا۔ ظاہر ہے پتا۔ آؤ۔ تو بنند، پتا، تو آپ تو جو رہو، جو رہو گا لگتا ہے، مائیں کا دن دا۔ تو وہاں کیا ہوگا کہاں؟ جناب، بندی کے نا بھائی۔ پادا ہے اور میں نہیں، اوکے؟ ہم نے گرا کی۔ نہ، گرا کی ہے نا، بندی اور بندی نہیں، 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 تو۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ یک، دو، سئے، ایکشن۔ کٹ۔ واجہ، نو ترا زاناں، من چی گوشاں؟ من گوشاں وش ات کہ امیدیں ترا اے ملک بساچی۔ ہاں۔ ہاں؟ دا ایکشن نہ بی واجہ۔ وش ات کہ واجدل جان، وش ات کہ واجدل جان، امیدیں کہ اے ملک ترا بساچی، کارے بکن کہ وتی لوگ ء دیما بدارے۔ ہاؤ، ایکشن کناں گڑا۔ ہاؤ، کیا بات ہے؟ تو گپتا نا؟ ہاؤ، بالکل۔ شاباش۔ سئے، دو، یک۔ ترا پیش بدار؟ نہ، آئی پیش بدار، ہما۔ ظاہر ہے، تیار۔ ہاؤ، تیار۔ ترا اچھے ڈائریکٹر اسی ہما بیٹا۔ ترا یہ اگر ما، یعنی ما گپا ہے، ما تئی کیمرہ ہے نا چارا نا۔ نہ، نہ، نہ۔ کیمرہ کمو دیما کا ٹیبل سر ایر کا۔ دست لرزی، من درستاں یہ شطرنجی بہ باں، نی ما پدا مصیبت ہے، یہ LCD ہے نا۔ امید، ہاں۔ یک منٹ۔ کیمرہ شوٹ مکاں، بس آ TV تو کا شوٹ مہ بی۔ سر، او تو ایکشن بدہ، ما شمشتگاں۔ کمو جالے بھی گانگا۔ تنو تو ادا بنند۔ تو منا بچار، ہاں۔ ادا ایری کا ٹیبل سرا، چاہے تے۔ یک، دو، سئے، بانگے آواز مسئلہ نہیں نا؟ صبر کنے ورنہ۔ چپ۔ ہمائے واد، ہمائے واد بیگ تمہارا خیال نہیں ہے۔ آؤ تو۔ وش ات کہ واجدل جان، میریں بلوچ، مثلا من گوشاں، وش ات کہ واجدل جان، امیدیں کہ ترا اے ملک بساچی۔ کارے بکن کہ وتی لوگ مان، لوگ دیما بدارے۔ لوگ مان ہم در رہے، لوگ دیما۔ لوگ دیما بدارے، بلے کمو بائی اسپیڈ۔ ہاں، لوگ دیما بدارے۔ ہاں۔ تو آواز مشکل نہیں ہے، وش ات کہ واجدل جان۔ آواز انچی بول۔ وش ات کہ واجدل جان۔ ہاں۔ امیدیں ترا اے ملک بساچی۔ کارے بکن کہ وتی لوگ دیما بدارے۔ ایکشن کناں گڑا۔ نہ، بس پدا، پدا بول۔ وش ات کہ واجدل جان۔ امیدیں کہ ترا اے ملک بساچیت تو وتی لوگ دیما بدارے۔ سئے، دو، یک، او۔ ایکشن۔ وش ات کہ واجدل جان۔ امیدیں کہ ترا اے ملک بساچیت۔ کارے بکن کہ وتی لوگ دیما بدارے۔ جی، منا بگڑے گا۔ چار بتا نو آنجا۔ ہاں۔ منی ڈائلاگ ہمیش انت کہ وشنام باتے واجہ۔ نہ گٹتا۔ نی منی ایش انت کہ وشنام باتے واجہ، ما ہمے امید زرتا شما گورا اتکگاں۔ بچارے نہ، کبھی تو ظاہر ہے۔ ہاں۔ کمانگا دیما بیارتے نا۔ نہ، شر ہے، شر ہے۔ تو بیا دیما نہ تو۔ بعد من گوشاں بارے حال کا، سفر واجب۔ زوم داتا۔ ہاں، زوم داتا۔ آگے نہ، زوم مت ہے۔ ادا سے نبی؟ ادا سے۔ ہاں، اس کا صاف نہیں۔ شو جا۔ صبر بس۔ ما نی گوشا وشنام باتے، ما ہمے امید زرتا شما گورا اتکگاں۔ ایکشن بدے تو منا۔ صبر کنے۔ اے سائیڈ بیار کمو۔ تو یک کار کو، گدانا استری بکنا دی۔ صبر کن۔ آؤ۔ یک، دو، سئے، ایکشن۔ وشنام باتے واجہ، ما ہمے امید زرتا شما گورا اتکگاں۔ نی ڈائریکٹر، اے دگہ وتی کارا مزن تے گڑا ایشی دوا لٹ۔ نی تے پش کرتے شے ترن۔ او ماجد کندگے۔ ہاں۔ یا کمپیوٹر۔ ہاں، منا درست فیلم ختم بیتا نا۔ ہاں۔ اپنا کمپیوٹر تو چارے۔ آؤ بلے ما نی من گشا، من گشا حال کن تے سفر واج بس کا۔ آؤ تو بغیر برو ہما جاگہ۔ جلدی، جلدی، جلدی نہیں۔ ادا چہ گیری پروانے آؤ۔ جی۔ اوکے، ایکشن بدے تن تو منا چارگیا۔ آؤ۔ سئے، دو، تو ایکشن بدے ما سمجھ۔ صحیح، ہمیں داشا مردم کوشتے کو ماترا کو چڈیے پاڑا نہ کرے۔ یک، دو۔ تو ڈانی کچک کچک مت۔ یک، دو، سئے، ایکشن۔ حال کا واجدل جان، تے سفر وش بس کن۔ انگو نگر نا۔ شر بو نوہا۔ منی یار شر نہ بو۔ شر، شر، شر۔ شر بو۔ شر لوٹی واجہ۔ ما نشتے متی آواز۔ بے آواز ہے نا۔ پروانے بلی من ملنگ ظاہر ہے۔ ہاں، وہ نگرے گی۔ ہاں، آئیے من کمو غلطی، مانے ہمیں بھی غلطی ہے نا، بچار۔ تو مانا کر دیتے ہیں، ہمیشہ بھی شروع ہاں۔ کرتے ہیں۔ تو وہ منا بالی پٹا کر دیتے ہیں۔ منا یاد ہے۔ تو کہ تو خبر گوشت نا، سفر چون گوست، حالات بیت نا۔ ہاں۔ تو ایکشن بدے۔ تو اے درو ظاہر مسئلہ نہیں۔ پروانے۔ یک، دو، سئے، ایکشن۔ واجہ سفر باز وش گوستا، بلے بس منا بالی پٹا سک دل تے اش کتا۔ پدا گرانی۔ حمید جان۔ پدا گرانی یک ہاں، یک چی بو۔ یک مسئلہ۔ یک پکوڑا ہے۔ تو ہمیں خبر پیش دار کہ ما ایچ نچار ہے، مطلب ما عام جاگہ نچتے کہ نا۔ عام جاگہ غلطی بھی پتہ لیا، چن بھی بولنا غلطی مان۔ ہاں، بلے یک ایکشن ہے بغیر۔ بس ٹھیک ہے۔ کم سے کم غلطی۔ ہاں۔ تو ایکشن میں دو۔ یک، دو، سئے، ایکشن۔ گڈی آواز کہتے نی، نی کم دیر، 2 سیکنڈ بند دبک کھاؤ۔ یک، دو، سئے، ایکشن۔ سفر باز وش گوستا، بلے واجہ منا بالی پٹا سک دل تے اش کتا۔ چیزی زانے، بالی پٹا ترے باز دل سیاہ کتا۔ اے وہ ہنچی مپاجیں گپی کہ تو باید کم کی، یعنی تئی ہبر گشتی بعد اش تو اودے دل سیاہ بوتگے نا؟ ہاں، پدا۔ یک، دو، سئے، ایکشن۔ موٹر سائیکل آواز بھی بند نہیں۔ چیز دا، گرفت پیٹ پر لگو۔ پروانے، یہ درستانی کار ہم آواز کرنا چاہتا ہے۔ یک، دو، سئے۔ اے منی موبائل آویت؟ اور اے کا؟ ما دمشان ہو۔ ما لے سارے چیز چا پدا تے پاس ما پدا دمشان ہو۔